Хириял диначу вацал, Аллагьу ТагӀалаяс рижги инсанзе ккуро, магӀсум инсанал, гунахӀ бун гурел, хатада хьан гурел, егана инсан руго аварагзаби. Чунки башанда мекъи рахъа кӀинзе вохлъичиги, малаик Жабраил гӀалайгьиссалам бищана гурого кумар рахъа кӀунго. ХутӀа дир инсан, а дунялда. Валлагьи, дунялда вере инсан зозос гӀодов ващдищиги, дунялда вере, о, замзам хьудухун чурдарищиги. ГӀиндизе къасигӀан Аллагьу акбар ахӀищиги. Цо тонна месед бикьищиги, или партия аварагзаса махъа хира инсан ва асхӀабзаби. АсхӀабзабизул жиргаде везе инсан дунялда гьев. Къуръанда чан бекӀах аят буго асхӀабзаби хӀакъинда ва чама-чама хӀадис буго гъазул хиралъи хӀакъинда. Баййина сурада Аллагьу ТагӀалас: разияллагьу гӀангьум ва разу гӀангьу. Аллагьас бицина, жидаса разихӀе гъалга, дунго дадаса разихӀе гъал. Жидаса разихӀе бице хабар нечел бичӀчӀикала, Аллагьу ТагӀалас кӀаса бохкинзе бойщиги гъазаватда асхӀабасул. Кулпат къарщиги, кодоса боцӀи къарщиги, кагӀан кӀуда вазифа къарщиги. Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун бица. Аллагьасдаса буго, жире донушги Аллагьасда буго бица. Гъашки гӀолса асхӀабазул букӀна везе адаман нахъе гьев. Щези гӀалайгьиссалам МухӀаммад авараг вехе бер раччарищун руго. Дасул сас-нири гӀинда раччарищун руго. Валлагьи, дасул нур чӀара чехбачи бищун буго. Дазул букӀна щерекӀана. Бацажо дунялде бихьавтуна, мугьажираз гьижрат гури Маккаса Мадинада. Дара руго ансараз, бачи гьебо цохӀоно, жоросе бикьутун мугьажирси журе. Ва дазул хӀакъинда нишер гапур мехе тамаша вахъун вучина. Любой инсан вайби, карамат киш вожишиги, вохнучун гьавадан вагӀза ккуришиги, асхӀабаз букӀун рекӀан гуро. Амма диначу вац, диначу яцал, кисалки инсанал бице-бице хабар закон безе халаб, даб оже даха ахицав бен гураб, валлагьи, детаке тахӀлил бубен гураб, хабар чухубен гураб, все дас бице закон. Хабар чухсиле, даже гӀалайгьиссалам МухӀаммад аварагасда мушрикин суал кьобичун буго, ислам дин къубусе сабаб ккун кин буго, берцин жаваб кьобичун буго. Рацазе чана гӀалайгьиссалам МухӀаммад авараг Маккадасан Мадинада кочотуна, 8 санадасан КагӀба рокъ битӀун цӀотун вораб фатхӀ буре, яни битӀун 360 данкъиде бехутуна, 10000 асхӀаб вугоно, Мадинадаса мугьажирал, ансар вугоно, 10000 асхӀабас духун кӀунтуна, Маккада буго КагӀба рокъ, фатхӀ буре, дара руго инсаналги, фатхӀ буй, даба бугун тӀаса меселе бакӀар туно, инсан раккун тӀар туно, инсан раккун туно, рукугӀудаса бугогӀан нефс качат бугьео. Инсаназда Аллагь чазе воре, авараг чазе воре, ислам дин чазе боре, ахлакъ чазе боре, щеб бисужо буго. Ва диначу ваци, диначу яцал, 10000 асхӀаб бугони цадахъ Маккаде буго, Макка шагьарги фатхӀ бубичина, дара руго 2000 инсан ислам дин къабул бутуну, 12000 инсан мусулман вевчина, асхӀабу. Цо кӀиго къо кӀоро бахт буго, ХӀунейн бицун цо жираб вади буго, дунялалде кӀана гъазават. Мушрикуназ 20 азарга инсан данде вавтуна, гӀалайгьиссалам МухӀаммад авараскаде гьужум бубучина. ХӀунейн гъазаватада гӀалайгьиссалам МухӀаммад аварагсе 10 азарго вуго Мадинада цадахъ ророл мугьажиралги ансаралги асхӀабул, кисялки Бадр гъазаватада ророл, УхӀуд гъазаватада ророл, Хандакъ гъазаватада ророл, балкида цо 40 гъазавата цадахъ ророл инсан руго. Амма сункъо-цебекъа Маккада ихӀлутун балкида ислам дин къабул бурал 2 гӀазарго асхӀабгун цадахъ, 12 асхӀабу, 20 гӀазарго мушрикинал ХӀунейн вадида рахун бихьана. Ва гъазул кӀудас мушрикиназ рихъе бугогӀан боцӀи, хъизан-кулпат, ругогӀан гъара рачун рощезе, гъарацагъа боцӀи бихьатун дагӀагуци гӀолса. Аллагьас къисмат бурен, 12 гӀазарго мусулманчиясе галаба къисмат бурен, зафар къисмат бурен, ва дал мушрикин къотуна, гъаба гӀемер ганимат бичавтуна кӀа. ГӀалайгьиссалам МухӀаммад аварагас гъа ганимат бакӀарутуна, 10 гӀазарго Мадинадаса адам вуго. ГӀалайгьиссалам МухӀаммад аварагас гъа ганимат бакӀарутуна, 10 гӀазарго Мадинадаса адам вуго, 2 гӀазарго Маккадаса руго. Бице, 100 дива ганимат буго, гъачул 80 дана Маккадаса рерал 2 гӀазарго, кисялки сункъо-цебекъа. Гьалиги хъилинж кӀаса бибухъа гьеал мусулман чӀвазе гӀоса. Сункъо-цебекъа ислам дин тирер, цо хъурши манфагӀат ккола инсанзи, 100 дивадул, бице, 80%, 80 дана дазуй кьуре. 10 гӀазарго Мадинадаса жани кьезе гӀоса рерал асхӀабзабил, къанагӀан мехил цадахъ ророл, гъазуй кьуре 20 дива, 10 гӀазарго адамскур бикье. Дин чи ваци, дин чи яцал, щибдаси гап гӀола. 20 сони пашти абаз кӀинахъ роро инсанал, пашти 10 сон, 5 сон, 15 сон кӀинахъ роро, жани дуй гӀоси фада гьабуни инсан, асхӀабазе ккоро, гъаба ккоро, дин чи ваци, яцал, гьеман асхӀабазе ккоро дедикоду бере. Бица, гӀалайгьиссалам МухӀаммад аварагас махзе гедерека. Балай, чи цабишин бачиге. Дун мунагь гьечӀ гуро. Щибго адам хӀажат рекӀала, Къуръан хьалбикин хӀафиз вугуро. Мун асхӀабасул тоз векӀан гуро. Дун, бице, тоз векӀан гуро. АсхӀабазе кӀинахъ дун вуго, бухъуде кӀинахъ хӀакъусан цебеш сараб Шам буго. Рихъи бахъниси вечи. Гуро пагъада. ГӀалайгьиссалам МухӀаммад аварсиз гедеричина, бица, гӀалайгьиссалам МухӀаммад аваргуга, тӀаде къо хьари мехихъа, нижер Мадинаде вачарага, боцӀиги кьурага, жаниги кьурага, рокъги кьурага, баццажо фада бурага. Кидбайде ана КагӀба-рокъ, абуду 10 гӀазарга асхӀабуги вакӀартун, КагӀба-рокъ бутуруса баци бусумаха, дараца мушрикиналги иман хьесумаха, ХӀунейнде руго инсаналги гъурзе кумак буруго мушрикинал, даба буго боцӀи бикьи мехиги гӀадалат бугьевго. Неужели гъа кьороси бикьи бен гуро борого? 10 гӀазарго инсанси да ганиматуло 100-да 20% кколе. 2 гӀазарго инсанси, кисялки сункъо-цебекъ Маккада ислам дин къабул бураб, гъазуй кколего 80%. 100 дивадуло 80 дана дазуй кколе, 20 нижей кколе абун инсан ккоро. Расуласулго бехига нижедаго гӀадалат, эжесима гъав Мадинада вен гурго, гъасиго Маккада руго инсанал, оже гъаза кӀинахъ гъава дунялти велагъавга, Къурайшиса ккура воргъавга, оба гъав махъа вен гурго, гьадаго нижеца цӀара захӀмат. Динихьи ваци, динихьи яцал. Щиб бицагъа? Аллагь дун рази бицара асхӀабас бицагъа. ГӀалайгьиссалам МухӀаммад аварагас гъажурин атана СагӀд ибн ГӀубайда, гьа, Мадинаса рерал 10 гӀазар чи ракӀарга, цо сам хабар бице къалдиго. РакӀарри цо рухӀоца вахтумиса асхӀабзибиза, дида риига мужад бишана. Хьунейн гъазаватада дабаци нечел баци гъанимат, дал дагӀавтуна бихьар гъанимат дава бачи, месед бачиги, халча бачи, дивай рачиги, 80 фаиз Маккахьуна сункъо церегъи ислам дин къулбуро. Данжи гӀан данди рагъра мушрикин рорал, гъазуй ккуреб. Амма мужей 80 фаиз дазуй ккотун игин фаиздаки гьобицунтуна. БитӀа бугеага, СагӀад бин ГӀубайда, дица гьагаб белега, асхӀабзабиро. Дица, эй, асхӀабзабига, щийщел лайикъи буго дас сечмиширга, мужал бицине цо хӀег дунялалъул хӀалтӀи. Ал инсан руго дунялалъул боци баккинал. Ал инсан руго дивайи раккинал, месед баккина, гӀарац баккина, вазифа баккина. Аб кодосе биччаго цо оса данжи гӀанги гъаз ислам жукъун бахӀого. Мужго бищи тӀаде къав хьамехалищ, кӀинах жани кьотуна, разихьалъиги, бутун жани боци дир нухӀли кьотунага, фада бутуна, диде кӀинахчара инсанага. Дихьи гъази гӀоса дунялъул боци гъазуй гурого, амма дун гӀалиса МухӀаммад аваго сечмиширга, мужехун махъе везе Мадинада давага хӀинзе. Муже рзи гьамужга. Дихьи дун сечмиширга, Аллагьго ваккина, Аллагьасул Расул ваккинав. Дунялъул боццусул гӀемер, муже осу дун сечмишил диега. Дун мужехун вищинага, щиб бихьин бацин Маккада ва секъалу. Ичаинцев рохъ буго, къурайшизе ккеросев вуго, гуро. Амма диега Аллагьу ТагӀалаялъ аваги ва нагьаги чида ккеросевезе вачӀо ва Мадиналъула ансарзасан ва Маккаялъе коче мугьажирсевезе вачӀо бицин буго. Мужей дун гӀолигурага. Дин хьуацал асхӀабзаби, кӀини хизаниги дин роъотун гӀанри. Биччара ашибка. Са, киса инсандал, Бадр гъазаватада, я Расулаллагь, динги зун бацӀи бицихье, 1000 нафар ордудан данде 313 нафар, хӀудуд руго бицанал, Хандакъда. Чама-чама гъазаватада УхӀудда жани ккура инсанал, гьада инсанза ккероги сахӀ гьубури ва дазулги ритӀина, гьададин шайтӀан щуго. Дунялда инсан святой векӀан гуро. Йигана святой инсан, магӀсум инсан аварагзаби руго, дасул кӀири жига асхӀабзи руго. АсхӀабзизе ккура, конечно, шайтӀан щугьун бачике, нече ккур щугьун кӀана. Гьачи гӀоца, цо инсан нече тӀаде вахс вазила, асхӀабзул бекӀер хьулен гуро. АсхӀабу аварагзабиги хьван гуро. КигӀан кӀуда гӀалимчиги табигӀина асхӀабиги хьван гуро. Аллагь шагьидин, ниж Аллагь разие гӀамал кьа, а дунялалда гӀумру тӀамзе. Цо-цоязе нечер берцинса хӀурмат бузелеб, кӀуда гьувузелев, амма аварагзаб букӀуна асхӀабзаб унекезел гуро. Чунки дашун мешибабичина, инсан мекъсухъуя. Аллагь сабиги цӀумиги, гӀалайгьиссалам МухӀаммад расулаллагь, гьада асхӀабзабазул баракат нихье щайги. Гьадазеги нах бищун мах иншахман, да алжанна кӀара, да поездо бищун махалев вагонна, да цо монтировка батичи, да ботка бачичи, хӀара торфа бати бехнабакъ бана, гьада вагонна гӀайиншан Аллагьас нихье алжанна кӀан бакӀ буйги. والسلام عليكم وبركاته.